Gatudlo isab Jesus i naan ta kilid ta dagat Galilea. Sikad tama na mga ittaw giling dya, daw gatipon naan ki kanen. Tenged sikad tama ittaw, gasakay kanen i naan ta buti na gapundo daw mungko. Mga ittaw an a, naan danen ta kilid ta dagat. Tama iya na patudlo ki danen, paagi ta mga paanggid na isturya. Ta iya na pagtudlo ki danen iling ti ambal din: Mamati kaw. May mangunguma na giling ta iya na uma, aged magsabwag ta binni. Ta iya na pagsabwag, may mga binni na katupa naan ta dalan. Mga yupan gaprani, daw mga binni an, ubos danen ta tuktok. Duma an na binni, katupa naan ta batuan, na may tappaw nang na basak. Tenged tappaw nang, ula nang lugay nanlisok en mga binni an. Na ugto-adlaw en, galayeng daw gakeseg, tak babaw nang mga gamot an. Duma man an na binni, katupa naan ta basak na natubuan ta mga tellekken na lamunon. Na gatubo en mga lamunon, nalemmes mga binni ya na gatubo. Gani, ula namunga. Piro, duma pa gid na binni, katupa naan ta dayad na basak daw gatubo, gabakod daw namunga. May bunga na gapungpong ta 30 na pasi, may anen man 60, daw may anen pa man 100.